Si eres víctima del conflicto armado, recuerda que tienes derecho a una atención integral en salud, sin barreras y con prioridad. En la EPS Indígena Anas Wayuu, te acompañamos en tus procesos de atención, orientación y acceso a los servicios que necesitas. Acércate a tu punto de atención o comunícate con nosotros para recibir información y apoyo. No estás solo, estamos contigo para cuidar de tu bienestar y el de tu familia. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Müinka piale no'utkana wayuu ayu'nnüshiikana sulu'ujee noumain sütüma aainjalaa, sütüma saainjala wane'ewai sukua wayuu, eesü süpüla pi'rajaanajachin, nnojo mmoluwaain pia saa'u, nnojo kataüjiain pümüin tü e'raje'ennaakat, e'rajaaneechi pia tü EPSIkat Anas Wayuu, jükaaliijainjanain wane'ewai jukua tü kasa a'ijaakat jümüin, jüpüla jii'iyatüinjatüin tü a'ijaakat jümüin wane'ewai jukua. Jürütkaapa sulu'umüin tü e'rajaaleekat, tü shipiakat tü EPSIkat Anas Wayuu, eere jükaaliijünajanain otta jüküjüinjatüin wane'ewai jukua tü kasa a'ijaakat jümüin. Nnojoishii jümüiwain jia, eeshii waya jümaa waneepia süpüla aa'inmajaa jukuaippa otta aa'inmajaa jüpüshi. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraa sukuaippa süpüla anaa otta anajüna aa'uchii waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.